Tentakli le, NTNBA tentakli, katom miching ja. Ithum leishiya ujao hini. Achila, ana, yangsang taklei, ana awui naongarā sāda nganaotaklei, ngarijing naongarā ithumli hithāda. Aton hangvao shok khain khamara ti. Cha Solei local huina. Cha Solei local huina. Achu ungra da shai kha. Ungaira da ninge. Cha Solei la. Ningshen pambili. Cha Solei hi, Ojā Luiramwui naomayara paishon e, NTNBA kasakli, machonching chi yaronnao ne, ringphai, athum khalei vang NTNBA ringphai ching lei, NTNBA kasakli, athum khamong shomi ching lei. Arui lei ithum Bangali lei, lei athum chi ham ching sura. Ina ali, achu saklai khong ne ngalam zala khai mi ne. Khong kan dak li achok mai chi theng o da kala khalo chi khan ka so. Kachon ba ba. Kachon thong mi a khai in. Shimān pastor na na noi, MRL sanghai mo da. Pastor na, local pastor na, MRL sanghai mi khai. Meeting o ko kushi do pastor na ngaran hai naora. Mi chang. Chen kum tong ni. La khang khang ni press la, la sākhuipai la ka mi naora. Aya, ithumli, Tangkhul Donald Trump o cha mi ana. Talent, culture wui prize hi reserve shokrang ka ana yao kaphu da than me yao. Ra chi. Ka reserve wui thi shu mi naora, nathum katonga. Ningai khamathā eina sāsālu, nathum la sākaina, nganāda lei ithum katonga sokhami samphang ko, ji hāngching ngai. Kalui haira. Athang va kathir khai ne. Arui maisha khui khaleoda meeting kupsang khai no. Next li va committee bing hina program sing kasang maida sāvāsei. Arui maisha khui khaleoda meeting kupsang haida maringphāla rai. Ishi LOC va kaina la presentation nao khami ngai da lei. Khare sāda Honorable Khashim Vashum, Minister of Animal and Husbandry and Transport, Government of Manipur. Ana mangā va kharāda au pangsin na hi kharā khuimin ishi. Hi khamaning ni LOC va ithumwui traditional cooking pot hi khami ning ni. Kakhaneli Thotchan Ronre Shimreng, social worker. Nu HTG ki sa na. Ahum shubada Reverend Halbu Chothe, ex-pastor. Karisu natte adubu eikhoi nang lakpasi yam nungaiye yam nungsiye haina utpa oina eikhoigi khungi chaphusiloubiro. Khamateli Remember Horam. Ningshiya. Hello, hello. Alright, thangmei, ajawui chief guest na wata shimshim. Sāli, aja va. Aja NTNBA General Gathering 2025 li rākazip kahaiya ram hiwui kathānnabing, yaokahomabing, khu khuwui kathānnabing, yarui saikora, kala matai machuida NTNBA General Gathering hiwui executive member saikora, kala hili otram ngathum tonda khaleiya nathum saikorali, aja success kasā hi, hili aja NTNBA hiwui executive secretary na thānda, i achonna haophok thangwui eina nathumwui live li yangchinga. Alāka, ringphālāka, nyānglāka, aja ili hikathā platform hi khami hi vangla, rākhaningshiya. Chieina ngasoda, aja ram ramwui eina, laa khangahānli, aja ina chief guest sāda, iwui ata, iwui vangla hi fitna da pie, ji baba, i laa vāsā themne kha i lāngngai lāka. Aja zimiksho, ram ramwui eina thāda chikona matuiva sāra kaji sālaga ringphālāka. Nathum katongali, rā chi trophy yangakha, nathumla khuingaida leira, ila iyaka trophy kha matheiranga. Kha hi khuivan tongtongla hotnālu. Nathum saikorali, aja khayui mangna maningna. Kha hikathā, hithāda competition li kazang hi, memory haklāka. Ina yarumda leilaga 1984-85 li, Tangkhul Avenue wui fellowship wui chairman sāninglaga, competition vāsālaga, ishina first khui. Khangarān petrol mix sākaka, sārkaka, atu adali i hi, i phala sāsālaga, ili ishi director mawon sā jare, Mlangnao Kalabam Singlaina. Tao, na mazanglu, na zangkha mashokranu, shoklu da dress sālaga zangshungna li. Iva masākhui jina. Kha ringkaphāva, chiwui ringphā chi mamalailākmana, chieina nathum katongali. Kha i thāda shokva rono. Kha hi, mirinli phuthuihailala, ngalākhuihailala, ithum hi, hi mamalailāka jina. This is the right time, it's the best time ji. Ina ngarān nathum katongali hi phaninglaga, aja nathumli laa khangahān hi, kala khamahai, zimiksho, ngasāranu ji i hāngngaiya. Atam leishi yakhunlaga atam khuira da ila phaningsāna kha, ina aja Matthew 22 wui 39 chi ringchithāna, "You shall love your neighbor as yourself," kajipa chi. Hongmei dal mvāli ke, aja NTNBA wui azingli, churches khaleiya, ithum saikora. Mataipa va, ithum mirin hi, Dinang rāli shikhangarok, shimkhurna first, Hongnai, chili area mathang thang kala lungli, aja NTNBA na, ishi imak remember la chaka i acknowledge sākhami di khaning ka, ili feel sālāka, ina, ashinam ngava ira, apem hi NTNBA chili, chiwui atamli subject to correction na, Pamshangla na women promoter sāsai. 1990 li thaida, 91 ka 90 li thaida, 90 li. Ina iramli sangda NTNBA chili, Pamshangla chiwui, awui chilila sang samngaida, chili sangkapi atam tharan, ishi, it's a vision now. Remember Shino, Oji Ben hi NTNBA chili rākhuiya. Chi atamli, ojā nana, ethics ke bis ha sal thaida. Chi atamli yang. Ta, iwui vangla mirin khong a teomeikha, leikharā NTNBA akhala ke, chili women wui hostel kasā chili Pamshangna, sāda leilaga chi atamli ila teomeikha mangla activities teomeikha, ina sākahai, teokha manglala, ina thāda, ningmang eina la phaningkahaiya, NTNBA akhane kaji i khuichaowe. Chieina aja athang Matthew chapter 22 wui 39 chili kahāng thāda, ithumwui thāda khongnai, ramnao, pakla kaji theilaga aja hikathā gathering chili hāngda dei shong majilala, Vareshi shongmangli maningla, ithumwui NTNBA li lungli leida khaleiya, ishiwui rappheinao dei, ithum khokha sākhavai. Atam kachida ngateiteida chasā akha akha apong ane ngateitei thāda chasā jilala, atam kachida i North wui, ithum NTNBA wui azingli, kala ithum hi rappheinao ne, ithum hi khongnaine. Aja NTNBA churches shākha hili, hiwui hili mashungkhuihaosi ja, hili leishi khongrok hi hao.